नमस्कार श्रोतो, अस बकवासवाणी दे पलौड़ा केंद्र थमां 104 दशमलव साढ़े त्रै मेगाहर्ट्ज थमां बोला दे आं। दपैह्‌री दे 2 बजियै पौने 18 मिंट होए न ते हून डोगरी खबरां विस्तार कन्नै। अज्ज जम्मू दा बड्डी खबर आ दी ऐ जे जम्मू च फैली इक बड़ी गै खतरनाक बमारी, जिसी JHO, मतलब जम्मू हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने हैशटैग कपल चैलेंज दा नांऽ दित्ता। सूत्रें अनुसार एह् पता लग्गा ऐ जे एह् बमारी फिलहाल ते ब्होए बरे बंदे गी अपना निशाना बना करदी ऐ, जिसदे मते सारी संख्या च केस पॉजिटिव जम्मू च दिक्खने लब्भे न। सुनने च आवा करदा ऐ जे एह् बमारी फेसबुक थमां ब्होए बरे बंदे दमागा च बड़दी ऐ ते जिस कन्नै उंʼदा दमाग खराब होई जंदा ऐ ते जेह्दे चलदे ओह् ब्याह् आह्ली एल्बम कड्ढदे न ते फोटो खिच्चियै फेसबुक च पांदे न ते जेह्दे कन्नै इस बमारी दी चेन अग्गें बधदी जंदी ऐ। सुनने च एह् बी आवा करदा ऐ जे जेह्ड़ी जनानियां रुस्सियै प्योकै बैठी दियां न ते उंʼदे घरै आह्ले स्पैशली सौह्रै घर जाइयै उʼनेंगी मनाऽ दे न ते मनांदे होई सैल्फियां खचाइयै फेसबुक च पा दे न, जेह्दे कन्नै एह् बमारी होर ज्यादा अग्गें बधदी जा करदी ऐ ते मते कोला मते सारे पॉजिटिव केस दिक्खने च लब्भा करदे न। उद्धर दूए पासै जे कुआरे जागत-कुड़ियें दी गल्ल कीती जा ते उʼनें इस बमारी दा खुशी-खुशी शकार होने दा ऐलान कीता ते जेह्दे लेई उʼनें सरकार कोला सरकारी नौकरी दी मांग रक्खी ताकि पैह्ले नौकरी फ्ही छोकरी दे बाद हैशटैग कपल चैलेंज दा हिस्सा बनी सकन। ते उʼनें सरकार गी बी चेतावनी दित्ती जे दोबारा जम्मू दे यूथ कन्नै धोखा होआ ते ओह् सुक्की नैह्रा डुब्बियै अपनी जान देंगन ते इस अंदोलन गी अग्गें चलांगन। ते श्रोतो, एह् डोगरी दा बुलेटिन इत्थै गै समाप्त होआ। मिगी कुलदीप देओ इजाजत। नमस्कार। दोस्तो, इस वीडियो गी स्पांसर कीते दा ऐ ईश्वर यूट्यूबर ने, जेह्दा लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स च दित्ते दा ऐ, जरूर दिक्खेओ। बड़ी गै मस्त डोगरी डबिंग वीडियोज बनांदे न। जै डुग्गर, जै मां डोगरी। ऐसियां गै हस्सीदार, मजेदार, मसालेदार खबरां सुनने लेई साढ़ा यूट्यूब चैनल डुग्गर दा बेटा कुलदीप हंस जरूर सब्सक्राइब करेओ ते बैल आइकन जरूर प्रेस करेओ ताकि तुसेंगी नोटिफिकेशन आई सकन। जै डुग्गर, जै मां डोगरी। मम्मी, ए मम्मी, मम्मिये।